السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, simata engkaki patarakkai tanra asukkuruketta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yewe wennie engkani muttamakiwi malam yang keenam. Kembali kemudian kita mengingat makkeda iyaro akkatta appancajingetta iyanaritu massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na yewe uleng Ramalang samanna tuli dialawi waktu-waktu yang kemudian padai sedding narekko mappammula paimekki. Artinya, pada bulan-bulan yang seperti ini, pumenasai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala naddampengangngi sininna dosa-dosata. Maka kemudian, ajakki nengka mallupaiwi, apalagi ini adalah bulan Ramadan, untuk kemudian mengingat kembali, makkeda agaro akkatta appancajingekku. Apa tujuan saya diciptakan di muka bumi ini? Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Makkeda, de' upancajiwi bangsa jingnge makkotopa naritu rupa tauwe, sangadinna akkatta massompa lao ri aleku, naseng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita harus beramal, kita harus beribadah, mesti engka pakkasiwiatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian, ibadah inilah narekko engkaki pigau'i nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, majeppu yenewe laleng matti siruntu'ki sibawa Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbih." Na nigi-nigi to pumenasawi siruntu sibawa Puanna, naitai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Falya'mal amalan saliha." Hendaknya dia melakukan amal saleh, kepakkasiwiannya, ada ibadah yang dia lakukan. "Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Makkotopa naritu de' napigau gau appaduangeng, mappaduai lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, ri lalenna iyewe wettu maponco'e, engkaki melo mala aggurung pole ri aya'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, surah Al-An'am ayat 162 dan 163. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Qul," puadai. Yaitu narekko disuruki puadaiwi, berarti mesti kemudian kita mengetahui, didasari dengan keimanan. "Qul," ucapkanlah, katakanlah, "Inna salati," majeppu iyaro sempajakku, "wa nusuki," makkotopa naritu aggeresekku. Sebagian ta penafsir mengatakan, "Wa nusuki," iyanaritu pakkasiwiakku, "wa mahyaya," atuo-tuongekku, "wa mamati," makkotopa naritu ammatengekku, "lillah," appunnangenna maneng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbil Alamin. Yappancajiengngi, mappunnangiwi, kuasaiwi, makkotopa naritu matoro'i sininna yewe alang. Wa la syarika lahu, de' gaga syarik. Bettuanna de' gaga duangngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tujunna yewe appancajingengnge, ri tujunna appunnangenna yewe linoe, makkotopa ri lainna ritu. "Wa bidzalika umirtu," makkoniro, "umirtu," diparentangakka. Saya diperintahkan dengan seperti itu. Wa ana awwalul muslimin, dan saya adalah, ya, awal dari kalangan orang-orang muslim. Qul inna salati. Puadai makkeda iyaro sempajakku. Pekko gatoi lo mappuada makkeda iyewe sempajakku narekko de' nassempajang. Bagaimana kalau bisa kita mengatakan, "Ya Allah, sesungguhnya salatku," nekke de' gaga sempajang napigau. Wa nusuki, makkotopa naritu pakkasiwiang laingnge. Bagaimana kemudian dia mengatakan kepada Allah, "Sesungguhnya ibadahku ini," ternyata de' gaga pakkasiwiang. De' napuasa di bulan Ramadan. De' napassekke padahal dia mampu dan cukup nisabnya untuk dia mengeluarkan, ya, zakatnya tersebut. Dia tidak melakukan amal-amal saleh. "Wa mahyaya wa mamati," wa mahyaya, atuo-tuongekku. Narekko napolewi dalle, lalu kemudian apakah dia sandarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? De'. Dia sandarkan kepada selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mengatakan bahwa memang saya bekerja keras. Ya. Hasil usaha saya sehingga saya bisa seperti ini. Tertipu orang yang mengucapkan seperti itu. Banyak orang yang bekerja keras lebih daripada apa yang dia lakukan. Kan tetapi, padai karesoe nekia de' napada wassele. Nasengngi di Ugi, pada lao, teppada upe. Nasaba magai, yang menentukan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia karesota papole wassele. Tennia. Nekia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menentukan hasil tersebut. Wa mahyaya, dan kehidupanku. Wa mamati, makkotopa naritu amatengekku. Lillahi rabbil alamin, appunnangenna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkogai taulle puadawi menengnge, iyaro sempajatta dipigau'i tennia nasaba Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kemudian kita bisa mengucapkan sesuatu yang kita lakukan bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala? De' diulle puadawi. Tidak bisa kita membaca ayat ini dengan khusyuk seandainya kita masih beramal bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Makkeda iyatu amalae taggattung manengngi lo ri niae. "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Makkotoro matu pawale'na. Lalu kemudian setiap orang akan diberikan balasan sesuai dengan niatnya. Apakah kita ikhlas melakukan ibadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala? Perhatikan, "Inna salati wa nusuki," salat dan ibadahku. Pakkutanana makkeda, hal-hal yang kita lakukan itu, yang banyak kemudian merupakan bentuk kesyirikan, tollega puade makkeda, "Lillah, saya lakukan karena Allah." Tolle puade makkeda, "E Puang, iyewe mabbuang telloka nasaba idi, Puang." Kaga? Mabbaca-bacaki, makkappara iyaro nanre makkedaki, "Lillah." Tennia, naekia nasaba malaika'na bolae. Panganroanna iyewe. Apakah kemudian yang kita buat itu sangiang-sangiang makkedaki lillah? Tennia. Jadi sesuatu yang bukan memang syariat Allah tidak bisa disandarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na mungkin kaki pasanre iyaro boco-bocota, lalu kemudian aggeresetta diawana batang-batangnge, lalu kemudian buang telur, buang sesaje, mabbuki sokko dialirangi di saloe dan sebagainya. Berani kita mengatakan lillah? Makkeda, "E Puang, jamana iyewe nasaba idi, Puang." Degaga. Sebab itu bukan wahyu. Degaga napaturu Puang Allah Ta'ala akorang. De'to nengka napalettui Nabitta sallallahu alaihi wasallam berupa hadis. Tapi dari mana semua itu? Wahyu minasyaitan. Wahyu dari syaitan. Syaitan yang membisik-bisikkan itu. Pekkoge pale nulle misse rupa tauwe, sanro palettui. Nasaba memang kerjasama mereka ini, ya, cukup kuat dan saling, ya, menguntungkan satu sama lain. La syarika lahu. Tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bidzalika umirtu. Begitulah saya diperintahkan. Tatangngai pakkasiwiatta, makkogaro napparentang Puang Allah Ta'ala. Kaki massempajang, "Ya Allah, seperti ini Engkau perintahkan." Betul tidak? Makkoro, makkoro massempajaki, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya Allah, begini Engkau perintahkan. Wa bidzalika umirtu." Dengan seperti ini Engkau perintahkan. Betul tidak napparentang? Ternyata diassapariwi, degaga cikalice, degaga ceddimo dalele majjello makkeda yewe ettimpai suruga, yewe ettutui neraka, dan sebagainya. Perlu diakkutanang, perlu dipasitangnga maneng sininna yewe amalae. Karena ini diasengngi makkeda, "La syarika lah." Tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu saya diperintahkan. Betul tidak begitu kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkeda engka to mate, mattampuki. Ya, betul tidak itu diperintahkan oleh Allah, seperti itu diperintahkan atau tidak? Tapi perhatikan, yakkutanai, ya, makkoniro napigau to riolota. Ya, idi anak dimunrie maccoki yakko to riolota. Dan seperti itu, "Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana." Kalau diperintahkan kepada mereka, dikatakan, "Ikutilah apa yang diturunkan oleh Allah," mereka mengatakan, "Kita mengikuti orang tua kita terdahulu." Ya, tominangkaki nasaba engka to riolota. Ya, susah untuk dihilangkan. Jadi, "Wa bidzalika umirtu," dengan seperti itu saya diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau seperti itu saya melihat orang tua saya, atau seperti itu saya, ya, diperintahkan atau melihat nenek-nenek moyang saya. Perlu taisseng madeceng makkeda, semua adat dan tradisi degaga tetto tungke. Sangadinna mesti dipasanre maneng lo ri agamae. Narekko de tapasanre iyatu ade'ta, kebiasaan kita, adat istiadat, tradisi, kalau tidak disandarkan kepada agama, pasti rebbawi. Sandarkan kepada agama. Jangan agama disandarkan kepada tradisi. Masolangi. Apakah kemudian narekko mateki kita mau diurus jenazah kita ini secara adat, secara tradisi? Ataukah mau diurus jenazah kita ini sesuai dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ayat ini tentang keikhlasan. Bahwa sesungguhnya salat yang saya lakukan, ibadah yang saya lakukan, hidupku dan matiku lillahi rabbil alamin. Ayat ini tentang tauhid. Mappasewwa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa tidak ada manfaat dan mudarat yang terjadi pada diri kita, sangadinna napuelo fi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annal ummata, sesungguhnya umat ini, law ijtama'at, seandainya semuanya berkumpul, ala ayyanfa'uka, untuk memberikan manfaat kepadamu, melo ko napita deceng, la yanfa'uka bisyai'in. Mereka tidak akan mampu memberikan manfaat kecuali illa ma katabahu Allahu laka, kecuali apa yang Allah telah tetapkan untuk. Makkotoro matu, seandainya mereka berkumpul untuk mencelakai kita, mereka tidak bisa mencelakai kecuali apa yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapkan kepada kita. Ayat ini tentang melepaskan segala keyakinan yang merupakan penyekutuan, appaduangeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. La syarika lahu, tidak ada sekutu baginya. Ayat ini tentang berserah diri. Berserah diri, menyerahkan diri kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu to missengengngi Puanna majeppu de nakagiling-giling. Maka dia tidak menghadap ke sini, menghadap ke sana, tidak. Akan tetapi dia aslama wajhahu lillah. Dia serahkan wajahnya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko napolewi asukkarakeng, degaga naonroi mangolo. Sangadinna mangolomi lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Menengnge kemudian dia mendapatkan nikmat, degaga nonroi mangolo, sangadinna mangolomi lao ri Puang Allahu Ta'ala nasaba asukkurukeng. Al-muslimun atau al-muslimin adalah orang-orang yang menyerahkan dirinya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teddiasengngi selleng, kecuali kemudian dia itu senantiasa menyerahkan dirinya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoni dirapi mala siparingerangeng ri lalenna iyawe wettue, yaitu surah Al-An'am ayat 162 dan 163. Kalau kita mau mengecek bagaimana ibadah kita lakukan selama ini karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana kehidupan dunia kita, apakah kita serahkan karena Allah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya, apakah ibadah yang kita lakukan sesuai dengan perintah? Maka tadabburi ayat ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita taufik untuk segala kebaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.